မႂ်ႇသုင်ပီႈၼွင်ႉၽူႈပၼ်ႁႅင်း သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇသႅၼ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၶဝ်တင်းသဵင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ မႅၼ်ႈယၢမ်းၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 25 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 12 2025 ၼႆႉၶႃႈ။ ပုၼ်ႈတႃႇၼႂ်းလၢႆးၵၢၼ်ၶၢဝ်ႇၶႃႈ တွၼ်ႈၼႆႉ တေဢဝ်တင်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း လၢႆလၢႆႁူဝ်ၶေႃႈၼႆႉၼေႃႈ မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇၼႆႉၶႃႈ။ ဢွၼ်တၢင်းသုတ်း ႁဝ်းၶႃႈမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းပႃးလွင်ႈ ထႆးတီႉၺွပ်းလႆႈ ၵူၼ်းႁပ်ႉတေႃႉသူင်ႇလႄႈ ၶိူင်ႈတူၼ်းၶွင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ 2,500 လမ်းပၢႆၼႆႉၶႃႈ။ တေဢဝ်တင်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉသေၵေႃႈ မႃးၽၢၵ်ႇတွၼ်ႈပၼ်ပီႈၼွင်ႉၶဝ်ၵႂႃႇၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 23 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 12 2025 ၼႆႉ သိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇထႆး ပၢင်ၵွၵ်ႇၽူတ်ႉ ႁၢႆးငၢၼ်းဝႃႈ ၸဝ်ႈၼႃႈတီႈပလိၵ်ႈထႆး တီႉၺွပ်းလႆႈ ၵူၼ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ သီႇၵေႃႉၼႆႉၶႃႈ တီႈႁူင်းႁႅမ်း ႁိမ်းဝၢင်းႁိူဝ်းမိၼ် သုဝၼ်ႇၼၽုမ်း ဝဵင်းလူင်ၵုင်းထဵပ်ႈ ၸိူဝ်းၶဝ်ဢၢၼ်းတေႃႉၶိူင်ႈတူၼ်းမိူင်းၶႄႇ မိူဝ်းသူင်ႇပၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ တီႈမိူင်းမၢၼ်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းၸိူဝ်းၺႃးတီႉၺွပ်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၵူၼ်းၸၢႆး ဢႃႇယု 32 ပီ ၵေႃႉၼိုင်ႈလႄႈ ဢႃႇယု 24 ပီ ထႅင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈသမ်ႉ 21 ပီ လႄႈ 34 ပီ ထႅင်ႈၵေႃႉၼိုင်ႈ။ ၶဝ်တင်းသီႇၵေႃႉၼႆႉ ပဵၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမၢၼ်ႈ။ တၢင်းၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈပလိၵ်ႈၶဝ် ၶဝ်ႈၵႂႃႇၵူတ်ႇထတ်းတီႉၺွပ်းလႆႈ တီႈႁူင်းလိုဝ်ႈသဝ်းတီႈၼိုင်ႈၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈဢၼ်ၶဝ်ယူႇသဝ်းၼႆႉ တေယၢၼ်ၵႆၵၼ်တင်း ၶူင်ႇႁိူဝ်းမိၼ် သုဝၼ်ႇၼၽုမ်း ယူႇမွၵ်ႈ 3 ထိုင် ၵီႇလူဝ်ႇမီႇတႃႇ ၸိူဝ်းၼႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ပိူင်ပဵၼ်ၼၼ်ႉ တၢင်းၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈပလိၵ်ႈၶဝ် ၸွမ်းသွၵ်ႈႁႃတီႉၺွပ်းဢဝ်ၵူၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 21 လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇၼၼ်ႉ ၶၢဝ်ႇလိုဝ်းဝႃႈ မီးၶိူင်ႈတူၼ်း မိၼ်ၵႂႃႇမိၼ်မႃး ၸွမ်းႁိမ်းႁွမ်း ၶူင်ႇႁိူဝ်းမိၼ် သုဝၼ်ႇၼၽုမ်း ယူႇၼႆလႄႈ ၶွင်ႇသီႇၽၢႆႇႁူမ်ႇလူမ်ႈၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ NSC ၼႆႉ မိူင်းထႆးၶဝ် ၸင်ႇၶဝ်ႈၸွပ်ႇႁႃသွၵ်ႈ ဢွင်ႈတီႈဢၼ်ၶိူင်ႈတူၼ်း တႄႇမိၼ်ၶိုၼ်ႈၼၼ်ႉသေ သမ်ႉၵႂႃႇႁၼ်မႅၼ်ႈ ၸၢႆးၵူၼ်းမၢၼ်ႈသီႇၵေႃႉၼၼ်ႉလႄႈ ၸင်ႇတီႉၺွပ်းလႆႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၶိူင်ႈတူၼ်းဢၼ်ၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈပလိၵ်ႈထႆးၶဝ် တီႉၺွပ်းလႆႈ တေမီး ၵူၼ်းၸၢႆး ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမၢၼ်ႈသီႇၵေႃႉၼၼ်ႉ ပဵၼ်ၶိူင်ႈ DJI ၶွမ်ႇပၼီႇမိူင်းၶႄႇ ၶူင်သၢင်ႈႁဵတ်းဢွၵ်ႇဝႆႉ။ မိူဝ်ႈတႄႇမၼ်းတႄႉၵေႃႈ သွၵ်ႈႁၼ် 10 လမ်းၵူၺ်း။ တၢင်းၽၢႆႇၸဝ်ႈၼႃႈတီႈပလိၵ်ႈထႆးၶဝ် လႅပ်ႈတေမီးထႅင်ႈၼႆသေလႄႈ ၶိုၼ်းသိုပ်ႇၶူင်ႇမိုဝ်းၵၼ်တင်း ၶေႃႇမသျိၼ်ႇ ၽၢႆႇၵၢၼ်ၵပ်းသိုပ်ႇ လႄႈ ၽၢႆႇပိုၼ်ၽၢဝ်ႇၸိူဝ်ႉၸၢတ်ႈ NBTC တင်းၸုမ်းၽၢႆႇႁူမ်ႇလူမ်ႈမိူင်းထႆးသေလႄႈ သိုပ်ႇသွၵ်ႈႁႃထႅင်ႈသေ ၸင်ႇတီႉၺွပ်းလႆႈ ၶိူင်ႈတူၼ်းထႅင်ႈတႃႇ 2,500 လမ်းပၢႆ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၶိူင်ႈတူၼ်းသႅၼ်း ဢၼ်တီႉၺွပ်းလႆႈဝႆႉၼႆႉၼႆၶႃႈ ငၢႆႈၵၼ်တင်းၶိူင်ႈတူၼ်း ဢၼ်ၸႂ်ႉတိုဝ်းၼႂ်းပၢင်တိုၵ်း မိူင်းယူႇၶရဵၼ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၶိူင်ႈတူၼ်းၸိူဝ်းၼႆႉ လုၵ်ႉတၢင်းမိူင်းၶႄႇ လၵ်ႉတေႃႉၶဝ်ႈမိူင်းထႆး။ ၵူၼ်းၵေႃႉၼိုင်ႈ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ တေးဝိတ်ႉ ၼႆၼၼ်ႉ လုၵ်ႉတၢင်းဢွၼ်ႇလၢႆးသေလႄႈ ၶၢတ်ႇႁွင်ႈတီႈႁူင်းႁႅမ်းဝႆႉပၼ် တႃႇၵူၼ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းမၢၼ်ႈသီႇၵေႃႉၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းၸိူဝ်းၺႃးၸဝ်ႈၼႃႈတီႈမိူင်းထႆးၶဝ် တီႉၺွပ်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းၵိၼ်ၸၢင်ႈ မႃးဢဝ်ၶိူင်ႈတူၼ်း တီႈၵုင်းထဵပ်ႈ တႃႇဢဝ်ၶဝ်ႈမိူင်းမၢၼ်ႈ ဝႃႈၼႆသေတႃႉ ဢမ်ႇပႆႇလႆႈႁူႉၶေႃႈမုၼ်းတႅတ်ႈတေႃးသင် တီႈၶဝ်ၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းၵေႃႉဢၼ်ၸၢင်ႈၶဝ်မႃးၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ပေႃႈလဵင်ႉသထေး ၼႂ်းမိူင်းမၢၼ်ႈ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ၶေႇဝိၼ်းသူဝ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ၼင်ႇႁိုဝ်တေႁူႉၶေႃႈမုၼ်း ဢၼ်ၵဵဝ်ႇၵပ်းတင်း လွင်ႈၵၢၼ်လၵ်ႉတေႃႉၶိူင်ႈတူၼ်း ၶဝ်ႈမိူင်းထႆး တင်းၼမ်တင်းလၢႆ ၽွင်းလူင်ပွင်ၸိုင်ႈမိူင်းထႆး ဢွၵ်ႇပၵ်းပိူင်ၽိင်ႈမိူင်း ႁၢမ်ႈၸႂ်ႉတိုဝ်း ၵၢၼ်ပွႆႇတူၼ်း ၵူႈသႅၼ်းသႅၼ်း ၼႂ်းမိူင်းထႆး ပတ်းပိုၼ်ႉၼႆၼၼ်ႉ ၽၢႆႇတၢင်းၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၶဝ် တေသိုပ်ႇၵူတ်ႇထတ်းၵႂႃႇထႅင်ႈ ႁႂ်ႈႁူႉလွင်ႈတၢင်းမၼ်းလီလီသေလႄႈ ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဢွၵ်ႇပၼ်ထႅင်ႈၵမ်းၼိုင်ႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵဵဝ်ႇၵပ်းတၢင်းၽၢႆႇမိူင်းထႆးၶဝ် တီႉၺွပ်းလႆႈ ၵူၼ်းႁပ်ႉတေႃႉသူင်ႇလႄႈ ၶိူင်ႈတူၼ်းၶွင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈ တႃႇ 2,500 လမ်းပၢႆ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းပႃးလွင်ႈ ပႃႇတီႇၵၢၼ်မိူင်းႁႃသဵင် ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း ပၼ်ႁႅင်းဢီးၵူၼ်းမိူင်းပႃးၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဝၢႆးလင်သိုၵ်းမၢၼ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇ ဝၼ်းတႄႇလူင်းသူၼ်းတုမ် တႃႇပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ၼႂ်းလိူၼ်ဢွၵ်ႇထူဝ်ႇပႃႇၼၼ်ႉမႃး ပႃႇတီႇၵၢၼ်မိူင်းလၢႆလၢႆၸုမ်း ႁူၺ်းသူၼ်းႁႃသဵင် တႃႇလႆႈၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်သေတႃႉ ၵူၼ်းမိူင်းၸိူဝ်းယူႇသဝ်း ၼႂ်းၸိုင်ႈတႆးပွတ်းၸၢၼ်း ဢမ်ႇသူၼ်ၸႂ်ၼႆၶႃႈ။ ပႃႇတီႇၵၢၼ်မိူင်းၶဝ် တႄႇလူင်းသူၼ်းတုမ်ႁႃသဵင်တီႈၵူၼ်းမိူင်း တႄႇၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 28 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 10 2025 ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ်ၸဝ်ႉ 6 မူင်း တေႃႇပေႃးထိုင်ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 26 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 12 2025 ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၶိုၼ်း 12 မူင်း ႁိုင်ၶၢဝ်းတၢင်း 2 လိူၼ် ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 23 လိူၼ်ထူၼ်ႈ 12 2025 ၶၢဝ်းယၢမ်းၵၢင်ၼႂ် ပႃႇတီႇပဢူဝ်း ဢမ်ႇၼၼ် ပႃႇတီႇပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO လူင်းသူၼ်းတုမ်တီႈၼႂ်းဢိူင်ႇၸၢမ်ႇၽူး ၸႄႈဝဵင်းႁူဝ်ပူင်း ၸိုင်ႈတႆးပွတ်းၸၢၼ်း ၸႂ်ႉၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ ၼိုင်ႈႁိူၼ်းလႂ်ၼိုင်ႈၵေႃႉ မႃးၶိုၼ်ႈႁွတ်ႈပၢင်သူၼ်းတုမ်ၼႆသေလႄႈ ယူႇတီႈပူႇၵၢင်ႉပူႇၵႄႇ ၽၢႆႇတႂ်ႈပႃႇတီႇပဢူဝ်း လွၵ်ႇငိူတ်ႈၵူၼ်းမိူင်း တႃႇသႂ်ႇၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်ပႃးထႅင်ႈၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းၸၢႆးၵေႃႉၼိုင်ႈ ၵႂႃႇယိၼ်းထွမ်ႇဢွင်ႈတီႈပၢင်သူၼ်းတုမ်ၼၼ်ႉ ၶိုၼ်းလၢတ်ႈၵႂႃႇတၢင်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇ ၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၶဝ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈၶဝ်မႃးသူၼ်းတုမ် ၵူၼ်းၽၢႆႇတႂ်ႈပႃႇတီႇတႄႉၵေႃႈ လၢတ်ႈၵူၼ်းဝၢၼ်ႈဝႃႈ ပေႃးဝႃႈဢမ်ႇသႂ်ႇၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ် တေဢမ်ႇဢဝ်ပုၼ်ႈၽွၼ်း တွၼ်ႈတႃႇလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈ ဝၢႆးလင်ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈၼႆ။ ၵူၼ်းပႃးသဵၼ်ႈၸိုဝ်ႈၼၼ်ႉ တိုၼ်းတေလႆႈမႃးသႂ်ႇၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်ၼႆသေလႄႈ ႁဵတ်းႁႂ်ႈၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈ မႆႈၸႂ်တႃႇလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈ လၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ ၽွင်းပႃႇတီႇၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO မႃးသူၼ်းတုမ်ၼၼ်ႉ ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈလႆႈၵႂႃႇထွမ်ႇၸွမ်း ၼိုင်ႈႁိူၼ်းလႂ်ၼိုင်ႈၵေႃႉ ဢမ်ႇၵႂႃႇဢမ်ႇလႆႈၼႆသေလႄႈ ႁူၺ်းသူၼ်းတုမ် လၢတ်ႈဝႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းလႆႈပၢႆႈသိုၵ်းပၢႆႈသိူဝ် ႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉယၢပ်ႇလႄႈ တေဢဝ်လွင်ႈငမ်းယဵၼ်မႃးပၼ်ၵူၼ်းမိူင်းၼႆသေလႄႈ ႁႂ်ႈသႂ်ႇၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်ပၼ် ၵူၼ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းလဵဝ်ၵၼ် ႁႂ်ႈသႂ်ႇၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်ပၼ်ၵၼ်ၼႆ ၵူၼ်းမိူင်းၼႂ်းပိုၼ်ႉတီႈလၢတ်ႈၼႄၼင်ႇၼႆ။ မိူၼ်ၼင်ႇၼႆၵူၺ်းၼင်ႇၵဝ်ႇ မိူဝ်ႈႁၢင်လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇပူၼ်ႉမႃးၼႆႉၵေႃႈ ပႃႇတီႇၸုမ်းပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO လူင်းႁူၺ်းသူၼ်းႁႃသဵင် ၼႂ်းဝဵင်းသီႇသႅင်ႇ ၸႂ်ႉသႂ်ႇၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်ပၼ်ၶဝ်သေလႄႈ တေသၢင်ႈပၼ်လွင်ႈငမ်းယဵၼ် တွၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းမိူင်းဝႃႈၼႆသေတႃႉ ၵူၼ်းမိူင်းဢမ်ႇသူၼ်ၸႂ် ၵမ်ႈၽွင်ႈ ယင်းလၢတ်ႈဝႃႈ တေဢမ်ႇၵႂႃႇသႂ်ႇၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်ၼႆထႅင်ႈလူးၵွၼ်ႇ။ ယၢမ်းလဵဝ် တီႈဝဵင်းၼမ်ႉၸၢင်ၵေႃႈ ပႃႇတီႇၵၢၼ်မိူင်းလၢႆၸုမ်း လူင်းႁူၺ်းသူၼ်းႁႃသဵင် တႃႇလႆႈၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်ဝႆႉယူႇသေတႃႉ ၵူၼ်းမိူင်းၵမ်ႈပႃႈၼမ် ဢမ်ႇၶဝ်ႈၸႂ်လႄႈ ဢမ်ႇသူၼ်ၸႂ်ၼႆၶႃႈ။ ၵူၼ်းၸၢႆးၼႂ်းဝဵင်းၼမ်ႉၸၢင် လၢတ်ႈၵႂႃႇတၢင်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၶဝ်ဝႃႈ တီႈဝဵင်းၼမ်ႉၸၢင်ၼႆႉၵေႃႈ ႁၼ်မီးပႃႇတီႇသၢင်ႇသီႇလႄႈ ပႃႇတီႇသိူဝ်ၽိူၵ်ႇ လူင်းသူၼ်းတုမ်ၵမ်ႈၼမ်ၶႃႈ။ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 22 လိူၼ် 12 2025 ပူၼ်ႉမႃးၼႆႉ ဝၼ်းပႃႇတီႇသိူဝ်ၽိူၵ်ႇ ႁွင်ႉပၢင်ၵုမ်ၵူၼ်းမိူင်း တီႈၵၢတ်ႇမိူဝ်ႈၼၼ်ႉယူႇ ယူႇတီႈပလိၵ်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၵိုင်ႉၵၢင်ႉၵူတ်ႇထတ်း မႃးၶူဝ်းလူတ်ႉလႄႈ ၽႂ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁတ်းမႃး ဢမ်ႇမီးၵူၼ်းၶဝ်ႈပၢင်ၵုမ်။ ၶဝ်တႄႉၵေႃႈလၢတ်ႈဝႃႈ ပေႃးဢမ်ႇၵႂႃႇပၼ်ၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်ၵေႃႈ တေပႃးသဵၼ်ႈသၢႆမၢႆ ဢမ်ႇၵႂႃႇသႂ်ႇၼၼ်ႉၵူၺ်း။ ၵူၺ်းၵႃႈ ဝၢႆးလင်ၼၼ်ႉ တေပဵၼ်သင်မႃး ၽႂ်တေဢမ်ႇႁူႉလႆႈ တေၸၢင်ႈမီးလွင်ႈၶဵင်ႇတႃႉမႃး တႃႇၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်းၶႃႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ တီႈဝဵင်းၼမ်ႉၸၢင်ၼႆႉ ပႃႇတီႇဢၼ်ၶဝ်ႈလိူၵ်ႈတင်ႈၼႆႉ တေမီးပႃႇတီႇသၢင်ႇသီႇ USDP လႄႈတင်း ပႃႇတီႇ PPP၊ ပႃႇတီႇၽွမ်ႉႁူမ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်း တသ်ႉသၺ်ႉၺႃႉ၊ ပႃႇတီႇပျီႇတူႉၸိတ်ႉပဢူဝ်း PNO လႄႈ ပႃႇတီႇသိူဝ်ၽိူၵ်ႇ SNDP ၸိူဝ်းၼႆႉယူႇၼႆၶႃႈ။ ၸွမ်းၼင်ႇသဵၼ်ႈသၢႆမၢႆ ၽူႈပၼ်သဵင် ဢၼ်ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉ ပွၵ်ႈၵမ်းသၢမ်ၼၼ်ႉသေလႄႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၼမ်ႉၸၢင် လႄႈ ၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းၶူဝ်လမ် တင်းမူတ်း တေမီးၵူၼ်း မီးသုၼ်ႇတွတ်ႈၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ်ယူႇ 87,491 ၵေႃႉ၊ မီးႁူင်းတွတ်ႈၶႅပ်းၵၢင်ၸႂ် ဢၼ်မၵ်းမၼ်ႈဝႆႉ 78 တီႈ ၼႂ်း 20 ဢိူင်ႇၼႆၶႃႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုတ်းမိူင်း ပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉ သဵၼ်ႈသၢႆမၢႆ ဢၼ်တေၸတ်းႁဵတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ တွၼ်ႈၼိုင်ႈ ၼႂ်း 102 ၸႄႈဝဵင်း။ ၼႂ်းမိူင်းတႆးသမ်ႉ တေၸတ်းႁဵတ်းၵႂႃႇ 12 ၸႄႈဝဵင်းလႄႈ ပဵၼ်တီႈၸႄႈဝဵင်းတူၼ်ႈတီး၊ ပၢင်လႃႇ၊ ႁူဝ်ပူင်း၊ ၼွင်ၶဵဝ်၊ ၵဵင်းတုင်၊ တႃႈၶီႈလဵၵ်း၊ ၼမ်ႉၸၢင်၊ မူႇၸေႊ၊ မိူင်းသၢတ်ႇ၊ လႃႈသဵဝ်ႈ၊ လၢင်းၶိူဝ်း လႄႈ ၸႄႈဝဵင်းလွႆလႅမ် ၸိူဝ်းၼႆႉယူႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ပႃႇတီႇၵၢၼ်မိူင်းလူင်းႁႃသဵင် ၼႂ်းမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း ပၼ်ႁႅင်းဢီးပႃးၵူၼ်းမိူင်းၼႆၶႃႈ ဢမ်ႇၼၼ် လွၵ်ႇငိုတ်ႈပႃးၵူၼ်းမိူင်းၼႆၵေႃႈဝႃႈလႆႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵူတ်ႇထတ်းႁႅင်း တီႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမူႇၸေႊ လႄႈ ၸႄႈဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၼႆၶႃႈ။ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၽွင်းၸမ်ထိုင်ဝၼ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ထႅင်ႈမွၵ်ႈ 1 ဝူင်ႈၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈ ၸိူဝ်းႁပ်ႉၼႃႈတီႈပုၼ်ႈၽွၼ်းတူင်ႉၼိုင် ၵႂႃႇမႃးၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမူႇၸေႊ ႁူမ်ႈၵၼ်တင်း ၸုမ်းပရႁိတသေလႄႈ တင်ႈၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇ ပႂ်ႉၵူတ်ႇထတ်းၵူၼ်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇ ၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမူႇၸေႊ ႁၢဝ်ႈႁႅင်းၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဝၼ်းထီႉ 28 လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုတ်းမိူင်း တေၸတ်းႁဵတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ၼႂ်းဝဵင်းမူႇၸေႊ ၸုပ်ႈၼိုင်ႈၼႆလႄႈ ၽွင်းတိုၵ်ႉႁၢင်ႈႁႅၼ်းတႃႇၸတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈယူႇၼၼ်ႉ လူတ်ႉၶိူင်ႈလႄႈၵႃးၵူၼ်းမိူင်း ၸိူဝ်းၵႂႃႇမႃးလႄႈ လတ်းၽၢၼ်ႇၸွမ်းၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇ ၺႃးၵူတ်ႇထတ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်းၼႆၶႃႈ။ ၸၢႆးပၢင်ႇ ဢႃႇယု 30 ပီပၢႆ ၵေႃႉၺႃးၵူတ်ႇထတ်းၸွမ်းၵဵတ်ႉလၢၼ်ႇ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႂ်းၸႄႈဝဵင်းမူႇၸေႊ လၢတ်ႈၵႂႃႇတၢင်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၶဝ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇထတ်းၵႅမ်ႈပေႃးတၢၼ်ႇၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈလဵဝ်ၶဝ်ႁႄႉႁဝ်းၶႃႈၵိုတ်းယဝ်ႉ တႂ်ႈတီႈၼင်ႈလူတ်ႉၶိူင်ႈ ထူင်ပႃးၼႂ်းတိူၵ်ႈၶူဝ်း ထူင်ၶူဝ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ်သွၵ်ႈမူတ်းၶႃႈ။ ၶဝ်ၵူဝ်သင်ဢမ်ႇႁူႉၶႃႈၼႃႇ ၶဝ်ထတ်းႁႅင်းဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ မီးယူႇမွၵ်ႈ 2-3 မီးယူႇမွၵ်ႈ 3-4 ဝၼ်းၼႆႉယဝ်ႉၶႃႈ ဝႃႈၼႆ။ ၸႄႈဝဵင်းၸိူဝ်းတေၸတ်းႁဵတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈၸုပ်ႈၼိုင်ႈၼႆႉ ၼႂ်းမိူင်းတႆးပတ်းပိုၼ်ႉ တေပႃး 12 ၸႄႈဝဵင်း။ ၼႂ်းၼၼ်ႉ ပႃးတင်းဝဵင်းမူႇၸေႊ၊ ဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ၊ ဝဵင်းၼွင်ၶဵဝ်၊ ဝဵင်းပၢင်လႃႇ၊ ဝဵင်းႁူဝ်ပူင်း၊ ဝဵင်းၵဵင်းတုင် လႄႈ ဝဵင်းတူၼ်ႈတီး၊ ဝဵင်းၼမ်ႉၸၢင်၊ ဝဵင်းမိူင်းသၢတ်ႇ လႄႈ ဝဵင်းလၢင်းၶိူဝ်း၊ ဝဵင်းလွႆလႅမ် ၸဵမ်ၸိူဝ်းၼႆႉယူႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 23 ၼႆႉၵေႃႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုတ်းမိူင်း တင်းပလိၵ်ႈၵူတ်ႇထတ်း လူတ်ႉၵႃး လႄႈ ၵူၼ်းၶဝ်ႈဢွၵ်ႇၼႂ်းဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ ႁၢဝ်ႈႁႅင်းမိူၼ်ၵၼ်ၼႆၶႃႈ။ ၼၢင်းယိင်း ဢႃႇယု 30 ပီ ၵေႃႉဢၼ်ယူႇဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ လၢတ်ႈၼႄတီႈတၢင်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၽူႈတွႆႇႁွၵ်ႈၶဝ်ဝႃႈ မိူဝ်ႈၵၢင်ၼႂ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶႃႈလူဝ်ႇၵႂႃႇတၢင်းၼွၵ်ႈဝဵင်းၼၼ်ႉၵမ်းၼိုင်ႈၼႆလႄႈ ၸင်ႇၵႂႃႇ။ ၶဝ်ႁႂ်ႈၶႃႈပိုတ်ႇၼႄထူင်ပႃးၸိူဝ်းၼႆႉႁႄလႄႈ မိူဝ်ႈဢွၼ်တၢင်းၼႆႉ ပေႃးပဵၼ်လူတ်ႉၶိူင်ႈၼႆ ၶဝ်ဢမ်ႇထတ်းၶႃႈ။ ၶဝ်တေႃႈတႄႉၸႅတ်ႈထတ်းၵႃးၶဝ်ႈဢွၵ်ႇ ဢိတ်းဢွတ်းၵူၺ်းၶႃႈ။ ပွၵ်ႈၼႆႉတႄႉၵေႃႈ ၶဝ်ထတ်းတင်းသဵင်ႈ ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈပူၼ်ႉမႃး ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 21 လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇၼၼ်ႉၵေႃႈ ဝၼ်းလဵဝ်ၵူၺ်း မၢၵ်ႇတႅၵ်ႇၵႂႃႇ ၼႂ်းဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ သၢမ်ပွၵ်ႈၼႆၶႃႈ။ ၸႄႈဝဵင်းမူႇၸေႊ တင်းဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈ ဢွင်ႈတီႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈယိုတ်းမိူင်း တေၸတ်းႁဵတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈယူႇၼႆႉ သိုၵ်းမၢၼ်ႈၵူၺ်းၵုမ်းၵမ်လႆႈ ပွၵ်ႉၸိူဝ်းမီးယူႇၼႂ်းဝဵင်းၵူၺ်းသေလႄႈ ပိုၼ်ႉတီႈဝၢၼ်ႈၸိူဝ်းမီးယူႇၽၢႆႇၼွၵ်ႈဝဵင်းတႄႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၸုမ်းသိုၵ်းၵူဝ်းၵၢင်ႉ သိုၵ်းတဢၢင်းလႄႈ ၸုမ်းမူၺ်ႉတီႈၶဝ်ၵုမ်းၵမ် ပၼ်ၵၢၼ်ၽွင်းငမ်းဝႆႉ လူၺ်ႈလၢႆးတၢင်းၽႂ်မၼ်းၵႂႃႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ငဝ်းလၢႆး တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ်ၼႆၶႃႈ။ ၸူဝ်ႈၶၢဝ်းၶိဝ်းၼႆႉ တၢင်းၽၢႆႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ၵူတ်ႇထတ်းႁၢဝ်ႈႁႅင်းဝႆႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ သိုပ်ႇသေၼႆႉၶႃႈ ၶိုၼ်းမႃးထွမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇငၢဝ်း ၵဵဝ်ႇၵပ်းလွင်ႈ တၢင်းၽၢႆႇမိူင်းထႆး တေသူင်ႇတူဝ်တႅၼ်း ပႂ်ႉတူၺ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈတေၸတ်းႁဵတ်းၼႆၶႃႈ။ မိူင်းထႆး ႁၢင်ႈႁႅၼ်းတေသူင်ႇတူဝ်တႅၼ်း ၵေႃႉၼိုင်ႈၼႆႉၼေႃႈ တႃႇပႂ်ႉတူၺ်းၸွမ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ၼႂ်းမိူင်းႁူမ်ႈတုမ် ဢၼ်တေၸတ်းႁဵတ်း ၼႂ်းႁၢင်လိူၼ်တီႇသႅမ်ႇပႃႇၼႆႉ ၽွင်းလူင်ၽၢႆႇၼွၵ်ႈမိူင်း မိူင်းထႆး တွပ်ႇလၢတ်ႈတၢင်းသိုဝ်ႇၶၢဝ်ႇၶဝ်ဝႆႉၼင်ႇၼႆ။ တႃႇတေသုတ်ႉၶၢႆႉလႅၵ်ႈလၢႆႈၸူး ၵၢၼ်ၽွင်းငမ်းၵူၼ်းမိူင်းၼႆသေလႄႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈပိုၼ်ၽၢဝ်ႇဝႆႉဝႃႈ တေၸတ်းႁဵတ်းပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ၶၵ်ႉတွၼ်ႈၼိုင်ႈၵႂႃႇ ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 28 လိူၼ် 12 2025 ၼႆႉၼႆၶႃႈ။ ၽွင်းလူင်ၽၢႆႇၼွၵ်ႈမိူင်း မိူင်းထႆး လၢတ်ႈဝႃႈ ဢိင်ၼိူဝ်ငဝ်းလၢႆးယၢမ်းလဵဝ်သေလႄႈ ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ သိုၵ်းမၢၼ်ႈတေၸတ်းႁဵတ်းၼႆႉ ဢမ်ႇမီးလွင်ႈတဵမ်ထူၼ်ႈသေတႃႉ ပဵၼ်သဵၼ်ႈတၢင်း တႃႇတေသုတ်ႉၶၢႆႉလႅၵ်ႈလၢႆႈၸူး လွင်ႈငမ်း ယဵၼ်။ လွင်ႈမိူင်းထႆးတေသူင်ႇတူဝ်တႅၼ်းၵႂႃႇၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ မၵ်းမၼ်ႈပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ဢၼ်သိုၵ်းမၢၼ်ႈတေၸတ်းႁဵတ်း။ မိူင်းထႆးတေသိုပ်ႇၶဝ်ႈဢွၵ်ႇ ၵပ်းသိုပ်ႇတၢင်းမိူင်းမၢၼ်ႈၵႂႃႇ မိူၼ်ၵဝ်ႇၵူၺ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ယူႇတီႈၸုမ်းဢႃႇသီႇယၼ်ႇတႄႉၵေႃႈ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈမီးလွင်ႈမႆႈၸႂ် ၵူဝ်မိူၼ်ၼင်ႇ ၵႂႃႇၵမ်ႉထႅမ်ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈသိုၵ်းမၢၼ်ႈ ဢၼ်ဢမ်ႇပႃးၸုမ်းၽၢႆႇသၢၼ်ၶတ်းၼႆလႄႈ တေဢမ်ႇသူင်ႇတူဝ်တႅၼ်းၵႂႃႇပႂ်ႉတူၺ်းၸွမ်း ဝႃႈၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၼႆႉၵေႃႈပဵၼ်ၶၢဝ်ႇငၢဝ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ တၢင်းၽၢႆႇမိူင်းထႆး တေသူင်ႇတူဝ်တႅၼ်းၼႆၶႃႈၼေႃႈ ၵႂႃႇပႂ်ႉတူၺ်း ပၵ်းတႃပႂ်ႉတူၺ်းၸွမ်း ပၢင်လိူၵ်ႈတင်ႈ ၶွင်ႇသီႇသိုၵ်းမၢၼ်ႈၶဝ် ဢၼ်တေၸတ်းႁဵတ်း ၼႂ်းဝၼ်းထီႉ 28 ၼႆႉၼႆၶႃႈ။ ဢေႃႈၶႃႈ ၵမ်းလိုၼ်းသုတ်းၼႆႉၵေႃႈ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ်ၵုင်ႇမုၼ်ထိုင် ပီႈၼွင်ႉၽူႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်ႁႅင်းၶဝ်တင်းသဵင်ႈယူႇၶႃႈ။ ယိၼ်းၸူမ်းၼပ်ႉယမ်ယႂ်ႇၼမ်သေ ၶၢဝ်ႇၸၢႆးၵေႃႈလႆႈ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။